ⵃⵍⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵣⵏⵣⴰⵏ ⴳ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⴷ ⵓⵙⴳⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⵎⴰⵛⴰⵏ ⵏⵏⴰⵏ ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⵏ ⵜⵉⴳⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⵉⵏⴰⵇⵚ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷⴷⵖ ⵙ ⵍⵎⵓⵚⵉⴱⵜ ⵏ ⴽⵓⵔⵓⵏⴰ. كان المنتوج كاين في الشجر، ولكن حنا مع الجائحة ديال كورونا اللي كانت في شهر 3 بقات عندنا السلعة ديال ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵉⴳⵏⵉ ⴳ ⵓⵙⴽⵍⵓ, ⵎⴰⵛⴰⵏ ⵙ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⵊⴰⵢⵃⴰ ⵏ ⴽⵓⵔⵓⵏⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⴱⴷⴰⵏ ⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵎⴰⵕⵚ, ⵓⵔ ⵏⵣⵣⵏⵣⵉ ⵜⵉⴳⵏⵉ ⵏ ⵕⵎⴹⴰⵏ. ⵏⴳⴳⵯⴷ ⴰⴷ ⵜⵇⵇⵉⵎ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵎⴰⵙ ⵜⴷⴷⴰ ⴷ ⵜⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⴷ ⵉⵙⵙⵓⴷⴰ ⴰⵖ ⵡⵉⴷⴷⵖ. والسوق في الشجر كان شوية الثمن طايح. الجودة العام مزيانة، كلشي ما خص خير، لا في بودنيب ولا، المهم فين ما مشيت كتلقى الخير. ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷⴷⵖ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵉⴳⵏⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ, ⵎⴰⵛⴰⵏ ⴷⵔⵓⵙⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⵙⵙⴰⵖⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⴷⴷⵖ ⴱⴷⴷⴰⵏ ⵉⴼⵙⴰⵔⵏ ⴷ ⵉⴳⴰⴷⴰⵣⵏ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. الأسواق وداكشي ما كانش. ⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵜⵉⴳⵏⵉ ⵉⵏⴰⵇⵚ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷⴷⵖ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜ ⵉⴳⴳⵓⴷⵉⵏ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵓⵙⵎⵏ ⵉⵎⵙⴰⵖⵏ, ⵎⴰⵛⴰⵏ ⵢⴰⵖⵓⵍ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵛⵡⵉⵢ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴷⴷⵖ ⵉⵎⴳⴳⵓⵔⴰ. الحمد لله، كاين الخير، والثمن الحمد لله رمزي، زعما الحمد لله. ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ, ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷⴷⵖ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵉⴳⵏⵉ ⴷ ⵉⵃⵍⴰ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏⵏⵙ. الثمن رمزي. بالنسبة للمواطن، هو دائما كيعتمد على الحاجة ⵎⴷⴷⵏ ⴷⴰ ⵙⵙⴰⵖⵏ ⵜⵉⴳⵏⵉ ⵉⵃⵍⴰⵏ ⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⴰⵎⵎ ⵍⵎⵊⵀⵓⵍ ⵉⴱⴷⴰ ⵙⴳ 50 ⴰⵔ 110 ⵎⵖⴷ 100 ⴷⵔⵀⵎ. ⵍⴼⴳⴳⵓⵙ ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ 25 ⴷⵔⵀⵎ, ⴷⵖⵉ ⵢⴰⵖⵓⵍ ⵉⴳⴰ 50 ⴰⵔ 55 ⴷⵔⵀⵎ. 50 درهم، 50 درهم. ⴰⵔ ⵙⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⴰⴷ ⵜⴷⴷⵓ ⵍⵊⴰⵢⵃⴰ ⵏ ⴽⵓⵔⵓⵏⴰ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴷ ⴰⵖⵓⵍⵏ ⵙ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⵏ ⵜⵉⴳⵏⵉ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ, ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵍⵍⴰ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 63 ⴰⵍⴼ ⵀⵉⴽⵜⴰⵔ ⵏ ⵓⴼⵔⵓⵅ, ⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵣⴳⵣⴰⵡ. ⵙ ⵓⵢⴰⴷ ⴰ ⵏⵏ ⵏⵉⵡⴹ ⵖⵔ ⵜⵉⵏⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ.